Det heesj Ene jemütliche Wenteroavend. Wenn ich aan die tied van vreuger trökdink, dan wor 't doe och schön. Veer houwe zwar kinne Fernseher oder e Auto, äver veer houwe väöl tied. En wat ich huut vertelle wil, det is e stökske van vreuger. 't Schönste wor veur os kinger die lang winteroavende. Veer, det wore mam, pap, oma, opa en zes maedjes. 't Jungste maedje, det wor ich. Mien oma haet ummer verteld, wie ze mich han krieje, doe haet miene pap de heng euver de kop ineen geslage, wiel ich och alweer e maedje wor. Zo bön ich dan 't jungste kind gebleve. Eine oavend, dae han ich nie vergaete, en daoveur wil ich noe vertelle. 't Wor eine oavend in de adventstied. 't Oavendbroed, det wor euver. Zo wie jedes oavend hou 't bottermelkspap mit broedbrakke en erpel mit oeliksaus gegaeve. Daonao woort de rozekrans gebaed. Huut wor jet winniger gebaed woorde, wiel Sinterklaos komme wol. Op die haerdeplaat loge e paar appel. Die woorte gebroe en det rook en smook zo good. De geruuk, dae troog door 't janse hoes en det wor gemütlich. Wenn ich aan det Sinterklaos dach, dan hou ich zo'n aardig geveul in de boek, wiel ich veur die kinger van Nölkes Kreesje gezag hou det 't zich jaar kinne joof. Mien groete schwestere houwe zich det hemmelik verteld. Noe woos ich nit mie wat ich dinke zol, of 't inne joof oder nit. Op ins doe hoort ich ein kette rabbele, die deur ging op, en Sinterklaos mit Hans Moef stinge in de keuke. Van schrik veel mich de gebroe appel, dae ich graad aan 't aete wor, oet de heng. Dao stóng Sinterklaos. E lang wit hemd hou 'r aan, en e lange witte baard, en hoer bischofsmuts op 'r kop, en e staaf in de heng, en e golde book ónger d'r erm. Jodenaovend, zag Sinterklaos, ich bön van d'r himmel eraaf gekomme om die kinger op de aerd ins te bezeuke. Van d'r himmel oet han ich alles gezeen, en wenn die kinger neet braaf wore, det han ich in mien golde book opgeschreve. Sinterklaos sloog det book op en loos vuur. 't Ierste kome mien schwestere draan. Berb, die sting d'r janse daag veur d'r spegel. Biena vóng ummer stried aan. Marie wol nit nao de sjool joan. Trees wol kien kleen erpel sjelle. En Witje, det trof zich hemmelik mit d'r muleknejs, wo pap zo taenge wor. Op ins doe bleef ziene blik bie mich hange. Lieske, wat hes doe veur die kinger van Nölkes Kreesje gezag, det 't zich kenne Sinterklaos jeft? Äver hie bön ich doch. Van angs hou ich 't hart in d'r bokseboom hange. Also, dao hou ich jo noe nit mit gerekend. Dao joof 't det Sinterklaos also doch. De Schwatte rabbelde mit de kette en koom ummer kotter op mich aan. De schrek hou mich de spraok verslage. Die noed woort ummer grutter. In det moment van mien grutste noed vóng de sireen, die bie os op 't spreuthuske sting, aan te hule. Sinterklaos wesselde de kleur, leet det golde book einfach valle en leep mit de Schwatte roet. Endlich kós ich weer ins nao lof snappe. Äver ich woos jo nit det de Sinterklaos och in de vuierweer wor. Oma haet os al zoväöl gesjiechte oet 't leve der heilje verteld. Äver det de Sinterklaos in de vuierweer wor, det hou ich nog nie gehuurd. 't Janse hoes wor im Nu bie os in Aufregung. Miene pap, dae och in de vuierweer wor, kós ziene helm nit vinge. Oma mook ein kets aan, det dinge veer ummer, veur d'r heilje Antonius, det dinge veer ummer wenn jet voet wor. Meistens vonge veer 't dan och. Noe loop d'r oane helm, reep mam. Äver pap wor boa aan 't vertwiefele. Sjlieslich leep hae doch zoe. Op ins doe hoorde v'r det de sjool aan 't brenne wor. Det wor ein vreud. Äver die vreud doerde nit lang. Denn wie pap nao ein stond nao heem koom, doe zag hae det bloos 't roet in d'r kamien gebrand hou en morje doch sjool wor. Pap lag noe 'n groeëte tuut mit lekker op 'n deusj en mende det Sinterklaos det verjaete haj in die Aufregung. Alles woort jenauw opjedeild. Jeder kreeg spekulatius, tireliskes, peperkook, nuut en eppel. Pap vertèlde ouch det Sinterklaos mit de Sjwatte weer nao de himmel erop wuur. Op ins doe hoorte veer mam oave op de kelderkamer 'ne sjrei ding: "Pap, ich han diene helm jevónge!" "Hach," zag pap, "dao bön ich äver vroe." En man zoog richtig wie pap 'ne sjteen van 't hart vool. "Joa, joa, der heilje Antonius helpt os ummer," zag oma. "Dan bring 'm mer mit eronger." "Pap, det jeet neet." "Joa, wie is det dan? Waorum jeet det dan neet?" "Ach," zag mam, "de helm ligk ónge in de kleierkaas en dao ligk de kat d'rin mit zès jóng."